Kümüjo püno püche phawö no lü rüzho la kütha hio hi, Mhasekho Rhakho, Vesapra Rhakho nu. Püthatho, chepha kümüre se no lü rüzho kütha hio hi, Meyoto Thingo, Vechothai Thingo nu. Katü kürao lü referee jo zasi khaküsü chepha kümüjo sü küba Mhasekho Rhakho ve bade. Mhasekho Rhakho hi 2021 ce Thipüzümi Sükrünye künü tüo lü senior team lü second position thi. Meyoto Thingo hi 2022 Thipüzümi Sükrünye künü tüo lü senior group lü second position thi. Runners. Katü künao lü referee jo zasi khaküsü chepha kümüre sü küba Meyoto Thingo vede. Katü utsü vethade, ce sü mücho mono katü süo künü la do. Pütü phatü pü vode. Katü süo lü referee jo zasi khaküsü, chepha kümüre sü küba Meyoto Thingo vede. Tüthao Thipüzümi Sükrünye künü tütse nye künamo müchün sü, vas müchün thechü künü lü senior group lü küvetho küdo lü küvetho thi küyo Meyoto Thingo. Küvetho künü Mhasekho Rhakho.